আমরা এই মুহূর্তে আছি দেশি মাছের বাজারে, যেটা সকালে বাজার বসে। আপনারা জানেন, আমরা সব ধরনের ভিডিও দিই। আজকেও আমরা দেশি মাছের বাজার থেকে, বর্তমানে মাছের সিজন, শুকনা মৌসুম, হাওর বাওর শুকিয়ে যাচ্ছে, কি ধরনের আমদানি রয়েছে মাছের, সে বিষয়গুলো আমরা আপনাদের কাছে উপস্থাপন করবো। আপনারা সাথে থাকবেন। আমরা ইনশাআল্লাহ 10 মিনিটের ভিতরে শেষ করে নেব। আপনারা যারা আসবেন, শেয়ার করবেন, লাইক দিবেন, সাথে থাকবেন। আমরা একটু মাছের অবস্থা এবং পরিস্থিতি নিয়ে আপনাদের সাথে আছি। আমরা কথা বলবো যারা মাছ ব্যবসায়ী আছেন, যারা কিনে নিচ্ছেন, বিভিন্ন বাজারে যাচ্ছে, তাদের সাথে। আমার দিলে এটা। বালা আছইন ভাই? বুবুজান, বুবুজান। ও, তুমি বালা আছো নি? তোমার বাড়ি বালা নি? এখানে দেশীয় মাছ আপনারা দেখেন, পুঁটি মাছ দেখছেন, পুঁটি মাছর আমদানি বেশি না কিতা? না, বেশি চা। কম, কম, কম। বেশি, বেশি। বেশি আর কি। কম। বেশি আছে, কালকু থেকে কিছু বেশি। জি অয়। কম, দাম কম। কম। জি অয়। ওই যে বিকেন না, আপনার ব্যবহার হইছে, কেউ নেন না। চাচা, বাচ্চা। বেলে বেচতে বেচতে দেবেন না, আপনি হাত করাই। খালি বেচতে আছি মা। গোয়াল, ফাটা ফাটা ভাই নাকি? আর চিয়া, লাম্বা লাম্বা ওইটা, ওইটা বেচছি। আর রউ, রউ। ওগুন তো ধরতে বেচছি, তোমার কতটা নাম ওইটা? ও না। জি অয়। তারা দাম করেন না, আল্লাহর আওলা। ও, দাও রে আমরা লাগি। ও তোমারে ফিছলা ডাকে কিতা? ও, তোমারে ফিছলা ডাকে দেখি কই। ও, ফিছলা ডাকে তোমারে। ও, তোমারে ফিছলা ডাকে। তুমি চিনার যুগ নি? এ ফিছলা ডাকে কেনে? ও বাবা। হ্যাঁ। আমার ভাই রে। ও, ঘুরে বাতাও। যাই হোক, আপনারা দেখছেন, আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি সিলেটের ঐতিহ্যবাহী মাছ বাজার, যেটা, কই গোয়াল মাছ? দেখি, গোয়াল মাছ। ও, ওগুন কিছু জাতি আছে রে বো মাছ। ও, এই নদী জাতি মাছ কিছু আছে। গোয়ালর দাম কম না বেশি আজকে? কম। শিওর নি? অয়, শিওর, কম আছে। বেশও আছে, কমও আছে। হ্যাঁ? বেশও আছে, কমও আছে নি? বেশ নি? কম কারা কইন তে, কম যারা কইন তে রাখেরা না, যারা কয় রাখেরা। আর ডাক তুলে বলেন, ডাক তুলেন, কারা কারা লইবেন নাকি? আর বিক্রি করো কারা? ডাকেন। যাই হোক, এই যে দেখেন, এই দেখেন মাছ, দেশীয় মাছ, খুবই সুন্দর সুন্দর মাছ আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি। এটা লোকাল মাছ বাজার, প্রতিদিন রাত পোহালেই কিন্তু হাজার হাজার মানুষের আগমন ঘটে, এখান থেকে লোকাল বাজারগুলোতে মাছ যায়। তা আমরা, আজকে মাছের আমদানি কিতা কম নি না বেশি? কম আমদানি। আমিও বুঝিয়ার কম। কিছু বুঝ অইছে না নি আইতে আইতে। দাম বেশি, ঠিক আছে, আমদানি কম। আজকে মাছের আমদানি কম। মানুষ আছেন, ব্যবসায়ী। ইনো কি মাছ? বালা বালা মাছ, দেখি রে বা। অনেকগুলো এখন বালা বালা মাছ আর কি। ওই রে ও। এটা দেশীয় মাছ। না? তোমার কাছে লাগতো নায়, আমরা আবার দেখাইলাই। তোমার কাম নায়, তুমি তো চালাইবায় এগুলা, তুমি তো বাবা চালাইলায়। যাই হোক, এখানে আপনারা দেখেন দেশীয় মাছ আছে, আমরা সেগুলো আপনাদেরকে উপস্থাপন করছি। আশা করছি আপনারা যারা আছেন অবশ্যই দেখছেন। খুবই সুন্দর দেশীয় মাছ, সেগুলো আমরা আপনাদের কাছে উপস্থাপন করলাম। তো আমরা এদিকে আপনাদেরকে দেখাই, আজকে মাছের সংখ্যা খুবই কম, মাছের সংখ্যা খুবই কম আজকে। মাছ তেমন বেশি নেই বাজারে। আর যদিও শীত মৌসুম, হাওর বাওরে মাছ আসার কথা, কিন্তু এখন দেখা যাচ্ছে যে মাছ যত দিন যাচ্ছে তত কমে যাচ্ছে, কম কম উঠতেছে মাছ। আমরা সেটাই আপনাদের কাছে উপস্থাপন করছি, হ্যাঁ, উপস্থাপন করছি। দেখি, সরাসরি ছোট মাছ এবং চাপিলা মাছ আপনারা দেখেন, অনেক ধরনের মাছ, যেগুলো দেশীয় মাছ পাওয়া যায়, সেই মাছগুলো এই বাজারে রয়েছে। তা আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি ছোট্ট একটা ভিডিওর মাধ্যমে। এই যে দেশীয় মাছ আপনারা দেখেন, একদম হাওরের মাছ, সেই মাছগুলো আমরা সরাসরি আপনাদের কাছে উপস্থাপন করছি। 1500, 1600 নিলাম চলছে। প্রচুর মাছ। কিতা বেটা, মাছ উড়িল যায় নি বেটা? তুমি তো বড় বেহুতার লাখান গেলায়। হ্যাঁ, যে সুন্দর 80 দেও, 80 তো উদা পাক না। ই বাজারর নাম রঙ্গিলা বাজার নি বা? না, না, ইটা রঙ্গিলা আইব কইতে। রঙ্গিলা তো হবাইদি বা। পিছর মুখ। দেখি রে বা। দেখি বাদে মাছগুলটা দেখিলাই। ইমুখি ওইটা না তোরা বাজার। ইয়া, এই কিতা ওটা? খালি ফেক আর ফেক দেখা যায়। এই কিতা? খালি ফেক কেনে বা বাজারো? লোকাল নি, লোকাল নি, লোকাল। সব লোকাল মাছ দেখেন, সব বিলের মাছ, কত সুন্দর সুন্দর মাছ, আমরা সেটাই আপনাদের কাছে উপস্থাপন করছি। আজকে কিতা মাছ কম না বেশি? আজকে আছে, মোটামুটি একটা বালাউ আছে মাছ। মোটামুটি আছে নি? দাম মোটামুটি বালা না বাদ? দাম একবারে কম। কেনে? বুঝছেন? এনে বিল থাকি তো মাছ পড়ে। কই তো মাছ তো আজকে কম লাগে আমার হিসাবে। না, মাছ তো প্রচুর মাছ বিকছে, আরো বিকবো। আরো আইবো মাছ। মাছ আইবো নি? জি হয়। আইও তো ফসা পানি কেনে এখানে? কেন ফসা পানি কেন এখানে? এই পানি যাওয়ার রাস্তা নাই। আবর্জনা আছে না, এগুলা এগুলো তো দ্রুত যায় না নি, দ্রুত যাওয়ার কোনো ব্যবস্থা নাই। হয়তো। দ্রুত যাওয়ার ব্যবস্থা নাই। হ্যাঁ। এই যে, এই যে, ইটা কত করি বিকের আলি? ইটা আলি কম আছে, মানে 300 টাকা আলি। 300 টাকা আলি। খাইয়া না আনা খাইয়া? হ্যাঁ? খাইয়া না আনা খাইয়া এগুলো? আটটা কি জাম আছে সব মনে মিশা। তুমি ঠিক আছো নি বন্ধু না কিতা? আমার কাছে লাগে তুমি আনা খাইয়া মররায়। হ্যাঁ? উপাস নি? যাই হোক, আমরা এই যে দেখেন আরো সুন্দর সুন্দর মাছ। এই হিটা কিতা রং দেওয়া নি? রং দেওয়া নি? ইটা কুন জাগার? কুন জাগার? জিলকার মাছ নি? জিলকার বাবাজি পাইছো না নি? খালি মাছও পাইছো? হয়। কিলা চলে ইটা? বিকের 800 টাকা, 900 টাকা সাঙ্গা। কেজি নি? সাঙ্গা, সাঙ্গা, সাঙ্গা। 800, 900? ইটা খারাপ না, ভালা চলে। 7-8 কেজি হইব, তো ওগু আনা খাইয়া মাতে। বড় বিপদে পড়ছিলাম, মাঝে মাঝে কুনু কুনু জায়গাত বাবা দিয়া বিনাশ করিলেন। যাইগি বন্ধু, তুমি ভালা থাকো। তুমি সকালে খাইয়া হইয়া আইয়া বেড়া লাগবায়। যাইতে বাদে বাড়ি যাইবায় কি আরেক গাঁওত। হয়। হয়। হ্যাঁ? তা যাই হোক দর্শক, আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করলাম বাজার থেকে কিছু মাছের দৃশ্য, যেখানে প্রতিদিনই কিন্তু মাছ পাওয়া যায়, লোকাল মাছ এবং লোকাল মাছের সমাহার। তো এখানে পুরো বাজার জুড়েই কিন্তু লোকাল মাছ রয়েছে, আপনারা দেখেন। এবং প্রতিদিন এখানে হাজার হাজার ব্যবসায়ীরা আসেন বিভিন্ন লোকাল বাজার থেকে, এবং বিভিন্ন লোকাল বাজার থেকে এসে মাছগুলো কিনে নিয়ে সিলেট বিভাগের সকল লোকাল বাজারে বিক্রি করেন। তো আমরা ছোট্ট একটি ভিডিও আপনাদের কাছে উপস্থাপন করেছি আজকের এই লাইভটি সরাসরি মাছ বাজার থেকে। আপনারা প্রতিদিন আসতে পারেন এই মাছ বাজারে মাছ নেওয়ার জন্য। কত সুন্দর সুন্দর মাছ এখানে দেখেন, এগুলা সম্পূর্ণ হাওরের মাছ। হাওর থেকে এই মাছগুলো সরাসরি এসেছে এই বাজারে। আপনারা দেখেন, তর আর তাজা, তরতাজা। হ্যাঁ, তরতাজা মাছ। আরে বা, কিতা রে, ভালা আছো নি? গাঙ্গফল কিন্তু ভাঙ্গি জানি। হ্যাঁ? জালালপুর গেছলা। ধরো, ধরো। কোনটা কও, বাজারের অবস্থা কিতা? বাজারর অবস্থা তো আড়ত টান, বাজার লামাইল আর। বাজার লামাইল বলতে আড়ত টান, বাজার লামাইল। মানে আড়ঙ্গ দাম বেশি। আড়ত দাম বেশি। ও, ওই দোকান আনে পাইকারে কাস্টমার অনো আইয়া 1500 টাকার মাল লইলা 3500, আর বাজারে গিয়া 1500 টাকার মাল 1000 নেয় না। ইনো যারে। এই গেল একটা। ব্যবসায়ী অকল বলে কিছু দুটা মাত, ঠিক আছে? আর আপনারা যে আস্তে আস্তে কষ্ট করইন, আপনারা দেখইন ইয়া, ধন্যবাদ। আর ধন্যবাদ দিছো নি আসলে? জি, জি, মন থাকি দিছি, সকলর পক্ষ থাকি দিছি। আইড় কত লইলা মেম্বার কইলাও? সুবে কইলাও? 5000 কইলা নি? সব কি 5000? আইন নি, আইন। হ্যাঁ। আর সরকারি টাকা হইলে 5000। না কিতা? 9000 কিতা? 9000 কিতা? যে বাড়া বাড়ছে। বেবুতা তো। ওই, ডাকো, ডাকো, ডাকো। অনে গোয়াল মাছও আছে ওটা, দেখি। না, সব কিছু মাছ, সব জাত মাছ আছে। আজকে বাজারর অবস্থা কিতা মেম্বার? আজকে বাজারের অবস্থা, বাজারে মাছ সস্তা। মাছ কম নি? মাছ কম না, মাছ কম হইলে মাছের দাম সস্তা। দাম সস্তা রে। এই যে আবার। হ্যাঁ। কুন কুন 1500? কিতা? 1500? জি, হ্যাঁ। তুমি তো ওটা একবারে সস্তা শুনিয়া একবারে বুঝা যায়। মাইসে ফারিত পড়ি গেল। না রে বা, হ্যাঁ? মেম্বারে গমর পয়সা তো ইল্লাই জানি। হ্যাঁ। যাই হোক, খুবই সুন্দর সুন্দর মাছ আপনারা দেখেন, আমরা সেটা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি। দেখি রে, একটু তুলো চাই, দেখি। রাখো, একটু হরো রেবা। ও মেম্বার, একটু হরো চাই। রাখো, ভালা আছো নি? কিতা খবর গো? ভালা। শরীর গতর ভালা আছে নি? মাছ উঠি যায় নি? না ব্যস্ত হয়? হয়। যাই হোক, আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করলাম আজকে সকালের মাছ বাজার, দেশীয় মাছের সমাহার যেখানে প্রতিদিন ঘটে, এখানে মাছের আমদানি এবং দেশ বিদেশের বন্ধুরা সবাই কিন্তু এখানে এসে মাছ আমদানি করেন এবং এখান থেকে বিভিন্ন লাখাল বাজারে মাছগুলো যায়। আমরা সরাসরি আপনাদের কাছে উপস্থাপন করছি আজকের এই মাছ বাজার। আমরা, একটু সরো চাই, দেখি। কোনটা 800 টাকা? না বা, 800 টাকায় দুইটা বেচি লাগিলা তুমি। বলো, সস্তা মাছ, সস্তা। ওই, খাইলা দুইটা 800 টাকা বেচিলাই। ডাইরেক্ট নু সস্তা বেচি দিছ। হ্যাঁ? ডাক দেও, ডাক দেও। 1600। ভালো কোয়ালিটি 1600 অইবো নি? 1600? না, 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 আরেকশো দিলে হস্তা অইলো না, এটা দিবা বই গেলে। 2500, 2500 এক। লও, 2500 এক, 2500 এক, 2600, 2610, 50, 2650 এক, 2660 দুই, 70, 80, 2680, 2695, 2700, 2702 টাকা, 8500। ও দেখো, সবটি 8500। 8900। আইওউকা, মরিজার এক, 2800। না, কিতা বা, 8000। ভুলি যাই রে বা। 8900। হ্যাঁ? 10,000 এক, 10,000 দুই, কইলা, কইলা, বাজার কি, বাজার কি? আপনি তিন মাইরুন কিন্তু, টাকা লইবি। হ্যাঁ? তিন মাইরুন, সমস্যা। 10,000 দুই। 300 কম 11,000। 300 কম 11, হকলটি দিবা? সবটি, আরো বাড়াও, 11 বাড়াও রে বা। ও তো ককুর বেচতে পারবা 11,000, আম্বরখানা বাজারো নিলেগি, দেরাই রে। আম্বরখানা বাজারো মোটা মোটা কাস্টমার। কোনো আর তোরা বানাইলা, ইটা জাতি মাছ। ইটা এক্কেরে অরিজিনাল গাঙ্গর মাছ। ইটা দেশর ভাই, ইটা খাইয়া বড় হইছে। কিতা বাত্তি নাই। হ্যাঁ, বড়টাই। বড়টা 1600 দিলাও। 1600? 1600 এক, 1600 দুই। মারিতাম একটা, এক সালাম মারি দেই। 1800। এ 1600 কইছি, 1800 অইবো কিলা? না বা, তোমরা ডং লাগাইছো বলে, যাইগি আমি। ওই তো না। কেউ কিচ্ছু কইতো না, টাকা দিলে। 9000 কই? আছে। ও, 9000 এক, 9000 দুই, 9100, বাড়ি গেছে আরো 100। সব 9100। 50। বাবা, 9100 তিন, নেও, যাও, লইয়া যাও। টেকা গণো, টেকা গণো। আপনি 1000 কম পাইবা। গণতে টেকা। টাকা কম পাইবা। 100 কম না, 9000, 9000 হইলে মাইর লাগি যাবো বাদে। বেটা 9000 কইছে। বন্ধু, আর আইন আছে, আপনি কম পাইবা। আইনও আছে রে। কি হয়? বাদ দিলা মিডিয়া। টাকা দেবো, বলো। এক, টুকুনি, দুই। টুকুনি, ও, টাকা তো লইলা রে, লইয়া দিলাম, আসুন দা। আপনি ইচ্ছা লাগি নিতে। 14,000 আস্তা থাকবে। মালিক না, হুকিল লাগি চলবো রে। 14,000। 14,000 করি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। 14,000 করি। 14,000 করি তো। 14,000 করি। দাম দিছে 14,000। যাই হোক, দর্শক, আমরা শেষ করে নিচ্ছি। আপনারা সবাই ভালো থাকেন, নিরাপদ থাকেন, সুস্থ থাকেন। সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির সাথে থাকেন, ভিডিওটি শেয়ার করে সবাইকে দেখার সুযোগ করে দিবেন, সেই প্রত্যাশা আশা রাখছি। আমরা আজকে আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি, বাংলাদেশের বিভিন্ন জায়গা থেকে ট্রাকেও কিন্তু মাছ আসে, আপনারা দেখেন লোকাল মাছ, সব মাছ এবং বিভিন্ন জায়গায় মাছ এখান থেকেও যায়। তাছাড়া শুটকির জন্য ভালো ভালো মাছ অনেক চলে। তো আমাদের আজকের এই ছোট্ট লাইভটি আপনারা শেয়ার করে সবাইকে দেখার সুযোগ করে দিবেন, সেই প্রত্যাশা আশা রাখছি। আজকের লাইভটি দেখেন, এখনো মাছ আসতেছে কিন্তু, প্রচুর মাছ আসতেছে বিভিন্ন হাওর অঞ্চল, সিলেট বিভাগের সকল হাওর অঞ্চল থেকে মাছ আসতেছে। সরাসরি আমাদের আজকের লাইভটি আপনাদের জন্য আমরা তুলে দিয়েছি। দেখি রে ভাই, দেখি আমরা। নদীর মাছ। নদী। এখানে লাইভে দেখা যায়। ও, এ লোকাল মাছ তো আছে। এবার তো ভালা ভালা মাছ আছে। জি, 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 জি। এ বা, সাইড দাও তা। জি, জি। আপনার সেলা। সেলা। সেলা পাতা, জি। ওকে। যাই হোক, প্রচুর মাছ আছে এখানে। দেখেন, মাছ এখনো পুরোপুরি ভাবে আসতেছে মাছ। আমরা সেটাই আপনাদের কাছে উপস্থাপন করলাম সরাসরি সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে। আপনারা যারা আছেন, যারা ছিলেন, ভালো থাকেন, নিরাপদে থাকেন, সুস্থ থাকেন, সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির সাথে থাকেন। ধন্যবাদ।